ଓ ପଣ୍ଡିତ ଆଜ୍ଞା, ପଣ୍ଡିତ ଆଜ୍ଞା ହୋ। ସବୁ ଗଦେଇଛ, ସବକରଟା ଦେଲେ ଶୁଖି ଯିବା ନଇଁ। ଏନ୍ତେ ଘିଚବ ଯେ ନି ଶୁଖବା, ହେଲା କି? ହଁ, ଘିଚ, ଯାହା ଘିଚୁଛ। ଇଟା ଦାଢ଼ିଆର ବୁଦ୍ଧି ହେନ, ଜାନୁଛେଁ। ଓ ପଣ୍ଡିତ ଆଜ୍ଞା। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା, ତମକେ କିଏ ଡାକୁଛେ ଗୋ? ଯାଉଛେଁ, ଯାଉଛେଁ। ପଣ୍ଡିତ ଘରେ କିଏ ଜାନେ? କେଁ କରଡ଼ କଡ଼ାଚ୍? ମୁର୍ଚା ଖେଇଦେଲା ନ। ସବୁଦିନ ନୂଆ ଥିବା ନ। କେତେ କେତେ ମୁର୍ଚା ଖେଇଦେଲା ନା ନିକେ? ସତେ। ଯେ ପଣ୍ଡିତ ଅଛନ୍ କି ନାଇନ? ଅଛନ୍। ଯେ ତମେ କିଏ ଗୋ? ମୁଇଁ ମନ୍ତ୍ରୀ ହେଁ। ହେ ବାରିଆଡ଼କେ ନି ଯାଅ ତ ଗୋ। ଆମର ଘରକେ ଅଛ ଯେ। ହେ ବାରିଆଡ଼କେ ଯାଅ। ଇଟା ଫେର ଉଲ୍ଟିଆ ବୋଇଲେ ପୁଲ୍ଟିଆ କହିଲେ। ମନ୍ତ୍ରୀ ହେଇଛେଁ ବୋଇଲି ଯେ ବାରିଆଡ଼କେ ଯାଅ ବୋଲଛେ। ହେଁ? ଆଗୋ, ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତୁମେ କାଣା ବୁଝିଲ? ଇବା ତମେ ତ କହେଲ ଏନକେ ମୁତି ହେଇଛେଁ ବୋଲି କରି। କେଁ ହେଲା ଗୋ? ମୁଇଁ ଖରାପ କଥା କହିଲି କେ ତମକେ? ହଏ ଗୋ, ତୁମେ ଏଟା କଥା କହୁଛ? କେଁ ବୋଇଲି ମୁଇଁ ଯେ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଆମର କାଣା ଘର ଦୁଆର ନାଇଁ ନାଇଁ, ମୁଇଁ ତୁମର ଘରକେ ଏଟା ମୁତି ହେମି? ତମେ ତ କହେଲ ଗୋ। ମୁଇଁ ରାଜାଙ୍କର ମହାମନ୍ତ୍ରୀ ଆସିଛେଁ। ଓ, ରାଜାଙ୍କର ମହାମନ୍ତ୍ରୀ? ହଁ, ଅଛ? ମହାମନ୍ତ୍ରୀ। ମୁଇଁ ଯେ ମହା ଏ, ପଣ୍ଡିତ ଆଜ୍ଞାକେ କହ। କି ବୋଲବ? ଅତି ଜଲଦି ଯିବେ ରଜା ଘରକେ, ହେଲା? ଠିକ ଅଛେ। ହଁ। ଯାଉଛେଁ, ମୋର ବୁଢ଼ାକେ କହେମି। ହଁ, ଜଲଦି କହ। ହେନେ ବସିଥା, ଚୌକି ଅଛେ ହେଟା। କୁର୍ସି ନାଇନ? ସମାନଟେ ଗୋ। ବୁଆ, ଅଳ ବୁଝା ପାଟି ଅରେ ସବୁ। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା, କେନକେ ଗଲେ ଗା? ଗୋ ବୁଢ଼ା, କେନକେ ଗଲ ଗୋ? ଇନୁ ବସିଥିଲ। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ଓ। କେନକେ ଗଲ ଗୋ? ଇଟା ଏଇଛେଁ। କେନକେ? ଲାଟ୍ରିନ୍ ଭିତରେ ଅଛେଁ। ଇବା, ଲାଟ୍ରିନ୍ ଭିତରେ ଅଛ? ହଏ। ଯେ ଶୁନ ତ। କାଁ ହେଲା ରେ ବୁଢ଼ୀ? ସେ ରଜା ଘରର ମନ୍ତ୍ରୀ ସେ ଗୋ। କାଁ କରି ଏଇଛେ? ତମକେ ଡାକିଛେ। ଯେ ଟିକେ ଟାକି ଥାବ। କହିଛେଁ। ପେଟ ଗରମ ହେଇଯାଇଛେ। ତମର କବାର ସାରାଉ, ଆସ। ହଁ, ଠିକ ଅଛେ, ଉଛରେ କରି ଯାଉଛେଁ। ଘାପ, ଘାପ, ଘାପ। ଫୁସୁର୍। ଏ ବୁଢ଼ୀ। ଓ। ସରିଗଲା। ସରଲା ନ। ହଏ। ଯେ ବାହାର ଆସିନା ଗୋ। କାଣାକେ ବାହାରବୁ ରେ? ହଁ। ଢୁକଲା ବେଲେ ଢୁକି ଯାଇଛେଁ। ନିତ୍ୟ କର୍ମ ସରଲା। ହଁ। ହେଲେ ଦେଖୁଛେଁ ଯେ ଟିକେ ପେନ୍ ନାଇଁ ନ ଲାଟ୍ରିନ୍ ଭିତରେ। ଇଏ ବୁଆ, ପେନ୍ ନାଇଁ ନ? ନାଇଁ ନ। ମୁଇଁ ଥୁଇଥିଲି ଯେ ଗୋ ପେନ୍ ହେନୁ। ହେ ନଲ୍ ଥିନ୍ ବାହାରସିଟା ବି ଜାମ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଗଲା। ଯେ ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ଓ। ଲାଇନ୍ ତ ପଳେଇ ଯାଇଥିଲା ଗୋ। କେନ୍ତା କରି ବାହାରମି? ଘରେ ବି ପେନ୍ ଟିକେ ନାଇଁ ନ। ବଏଲେ କେନ୍ତା କରି ବାହାରମି କହ? କେନ୍ତା କରି ବାହାରବ? ହଁ। ମୋର କଥାଟେ ମାନବ? ତୋର କଥା ନି ମାନମି ତ କାହାର କଥା ମାନମି ରେ ବୁଢ଼ୀ? ଯେ ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ଓ। ଲେକରି ଗୁଟେ ଦଉଛେଁ ଗୋ। ଏଁ? ଲେକରି ଗୁଟେ ଦଉଛେଁ। ଏଡଜଷ୍ଟ କର। ଏଡଜଷ୍ଟ କରବ। ଇବା ଆଗୋ, ମୁଇଁ ଛୁଆ କି ପିଲା ଯେ ହେ କପଡ଼ା ଥିନୁ ଏଡଜଷ୍ଟ କରମି? ଆଜ୍ ଦିନେ କରବ ଗୋ, କିଛି ନି ହୁଏ। ଏଁ? କିହେ ନି ଦେଖବାର ତମକେ। ମାରି ଦେଲୁ ରେ। ନି ମାରେ ଗୋ। ଯେ ତୋର ମା ଘର ଯିବୁ ଭେ? ହଁ। ତୋର ମା ଘରନ କହି ନି ଦଉ ତ। କେଁ ବୋଲି କହେମି ଗୋ? ଆମର ବାଭନ ବୁଢ଼ା ଲାଟ୍ରିନ୍ ଭିତର ଗଲା ଯେ ଟିକେ ପେନ୍ ନେଇ ଥେଇ ପୁରା ହେ ବୋଲି। ତମେ ମୋର ଗୁଟେ ବୋଲି ବୁଢ଼ା, ତମକେ ନି କହେ ଗୋ। କେହି ନି କହେବୁ। କେହି ନି କହେ। ଇଟା କେନ୍ତା କରଛେ ନାତିଆ ରେ, କିଏ ରେ? ହେଟା ମୋର ନାତି ଏ ଗୋ। ତୋର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଥିସି ନ କେଁ? ହଏ, ଦେଖ। ବଇଲେ ଜାଲକା ଆଡୁ ଛିଗଲେ ଦେ। ହଁ। ମହା ହରବରିଆ ଆଲବଉଛୁ ଆଜ ରେ। ଏ ବୁଢ଼ୀ। ଓ। ଠିକ ଅଛେ, ବାହାରୁଛେଁ ନ। ହଁ, ବାହାର। ଖୁଲା। ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରିକ୍ ହେଇଛେ ବାଭନ। ହଁ, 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 ହଁ। ଆସ, ଦେଖେଇଦେମି, ଆସ। ଚାଲ, ଦେଖାବୁ କେନ ଅଛେ ଯେ। ଆସ। ଆସ, ବସୁ, ତୁଇ ଫେର ଧୀରେ ଧୀରେ କେନ୍ତା। ଇଟା ଯେ। ଜୁହାର ମହାପ୍ରଭୁ। ତୋର ମୁହେଁ ମିଲେ ୟା। ତମକେ ଜୁହାର କରବାରଟା ମୋର ଫେଲ ହେ। ଜୁହାର ପଣ୍ଡା। घर में सड़ गया अंडा। ମିଶ୍ରିଆ ବାମନ କେ ଆଓ ତୁମେ। ଓ। ଆଗୋ, ଅଣ୍ଡା ମାଗୁଛେ ଭେଲ ଗୋ? ହଁ, ଅଣ୍ଡା ବୋଲୁଛେ। ଇଏ ବୁଆ, ଅଣ୍ଡା କେଁ କରବା ହେ? କି ଜାନେ? ନି କହେ ପଣ୍ଡିତ, କହିଦିତି ହେଲା, ନି କହେ ନ, ଇହାଦେ ସମିଆ ନାଇନ ମୋର ପାଖେ। ତୁମେ କମ୍ ଅଣ୍ଡା ଦଉଛ, ଆମେ କାଣା ନି ଜାନବାର? ହଁ, ଯେ ଶୁନ ତ। ହଁ। ମହାରାଜା ଆଜ୍ଞା କହିଛନ୍। କାଁ ବୋଲିଛନ୍? ଚାଲ, ତୁମେ ହରିବଂଶ ପଠନ କରବ। ହଁ। ଆଉ ରାଜା ଏବଂ ରାଣୀ ମା ମାନେ ଶ୍ରବଣ କରବେ, ହେଲା? ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଚାଲ। ଯେ ହେମନ୍ତ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଝିଆ ପିଲାଟା ନି ହେବାର ନି? ହେ କଥା ନି ହେବା, ମା, ତୁମେ କୁଲ ପୁରୋହିତ ନି ଜାନବାର ତୁମେ। ହଁ, ହେଟା ଶୁନିଛେ ଯେ ପଚରଉଛେ ତମକେ। ଅଜବ। ହେଥିର ଲାଗି ପୂଜା କରବେ କେ? ହଏ, ହେଥିର ଲାଗି ପୂଜା। ହଁ, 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 ଠିକ ଅଛେ, ଯିମା। ଆସ। ଯେ ମୋର ବୁଢ଼ୀ କେ କହି କରି ଯାଉଛେ। ଫେର କହବ ଦେ। ହଏ। ମେଜି ବୁଧିଆ ହୋ। ଆମର କିଏ ଅଛେ? ବୁଢ଼ା ବୁଢ଼ୀ ଦୁଇ ଲୋକ ଅଛୁ। ତୁଇ ମୋର ବାରଣ୍ଡା ନ ଥିବୁ, ଯା। ଫାଟି ନି ଯାଏ ଟା। କାଣା ବୁଝଲୁ ଯେ ବୁଆ? 12 ଅଣ୍ଡା ବଲସ। ବାରଣ୍ଡା ରେ ବଡ଼ା। 12 ଅଣ୍ଡା ନି ବଲତ ହୋ। ହଏ, ଯା। ହଁ। କାଣା କହୁଛ ଗୋ? ଏ, ହେତାର କଥା କେ। ଏ ବୁଢ଼ୀ। କନି କହେ ତ। ଏ ବୁଢ଼ୀ। ଓ। ମୁଇଁ ରଜା ଘରକେ ପୂଜା କରି ଯିମି। ରଜା ଘରକେ ପୂଜା କରି ଯିବ? ହଁ। ଶୁନ ତ। ହଁ। ତମେ ଯିବାଟା ତ ଯିବ ଗୋ। ହଁ। ଇଆଡ଼କେ ପଲେଇ ଆସ, ହେମାନେ ଶୁନବେ ନାଇଁ ହେଲେ। ହଁ, କହ। ତମେ ଯିବାଟା ଯିବ ନ। ହଁ। ଘରେ କିଛି ସାମାନ ନାଇଁ ନ। ହଁ। ଜାନିଛ? ହଁ। ବେଲେ ଆନବ। କାଣା ଆନମି? ଇବା ଯାହା ଜାଣା ନାଇଁ ନ। ଯାହା ଜାଣା ଦେବେ ଆନବ। ହଁ, ତୁନ ଶାଗ ଜାଣା ବି ଦେବେ। ହଁ। ଓ ଶୁନ ତ। ହଁ। 17.5 ବରଷ ହେଲାନ ବିହା ହେଲାନ ଗୋ। ହଁ। ଇ କପଟା ଘିନି ଦେଇଛ ଯେ, ହଁ, ଇ ଆଗଆଡ଼େ ଦେଖଲେ ଯେନ୍ତା, ଇ ପଛଆଡ଼େ ଦେଖଲେ ହେନ୍ତା। ହେନ୍ତା ହେ? ହଁ। ହଁ, ଯେ କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଭଲ ତ ଅଛେ। ଚିରି ତ ଗଲାନ ଗୋ। ଚିରେ ହେଲାନ? ହଁ। ଫେର ଖଣ୍ଡେ ଘିନି ଦେବି? ଫେର ଖଣ୍ଡେ ଘିନି ଦେବ। ହଁ। ମୋର ବନ୍ଦନା ଲୁଗା ଧରେ ଗଲା। ରାହୁଲ ଟେକ୍ସଟାଇଲ ନିକେ ପଲେଇ ଯିବ, ଘିନେ ବଲବ, ହଁ। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ହଁ। ସବୁଦିନେ ତ ମୁଇଁ ତମକେ କରସି ଗୋ। ଇଆଡ଼ା, କାଣା କରସୁ ଯେ? ଆଜ୍ ତମେ ମତେ କରି କରି ଯାଅ ତ। ସବୁଦିନେ ତୁଇ କାଣା କରସୁ ଯେ ମୁଇଁ କାଣା କରମି ତତେ ରେ? ସବୁଦିନେ ତ କରସି। କାଣା କରସୁ? କେଲ୍ ବି କଲି। ହଁ। ଆଜ୍ ବି କଲି। ହଁ। ତମର ସୋର ନାଇଁ ନ। ନି ନ, ଏକ ଲୁଣୁ ଦେଇଥିଲି। ତମକେ ଲାଜ୍ ସରମ ଲାଗୁନ? ହଁ। ଦେଖ ତ କି ନି? ପୂଜା ପର୍ବ କେ କରସୁ ଟା। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ହଁ। କହେମି କାଣା ଯେ? ହଁ। ଜୁହାର ଗୋ ବୁଢ଼ା। ମାରି ଦେଲା ରେ ବୁଆ। ନିଜର ବୁଢ଼ୀ କେ ହେଲେ ଜୁହାର କରମି ମୁଇଁ? ତମକେ ମାରଲେ ଆଉ ମୁଇଁ ରହେଲି ନ। ନିଜର ବୁଢ଼ୀ କେ କିଏ ଜୁହାର କରସି ରେ? ଓ ବାବା, କରସ ତମେ ହୋ? ହେମାନେ କରନ୍ତ କି ନି କରନ୍ତ, ତମେ ତ କରବ ଆଜକା। ହେନ୍ତା? ହୁଁ। ମାରି ଦେଲୁ ରେ, ବଇଲେ ଗୁଟେ କଥା କର। ହଁ। ସବୁ ଆଡ଼ ଟାଇଟ ବାଟ କେ ଦେଇ ଦେ। ସବୁ ଆଡ଼ଟା ଦେଲି ନ। ଦେଲୁ ନ କେନ ରେ? ରହ, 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 ରହ। ଟିକେ ଅଟକ। କେଁ କରଡ କଡା। ହେଟା ହଉଛେ ମହାରାଜା ଟେ। ହେଲା? ହୁଁ। ବଇଲେ ଟାଇଟ ଦେଲୁ? ହଁ, ଦେଲି। ମୁଇଁ ତତେ କେବେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରିଥିଲି? ନି ମାରିଥାଇ। ଆଜ୍ ପହେଲା ଏ। ଆଜ୍ ପହଲି ବାର ଏ। ଯେନ୍ତା ଭଡ଼ଗ କରି ପଡ଼ମି, ଟଡ଼ଗ କରି ଟେକି ଦେବୁ ୟା। ଦେଖ ସିନେ। କିହେ ନି ଦେଖବାର କଥା। ବିଲେଇ ବି ନାଇଁ ନ ଗୋ। ନାଇଁ ନ ତ। ହୁଁ। ଦେଖ ସିନେ, ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲି। ଓ ପଣ୍ଡିଆ। କିଏ ରେ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତୁମେ ଏଟା ଚଲନ କରଛ। କେଁ କଲେ ମୋର ବୁଢ଼ା? ହେଁ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, କେଁ କଲେ? ଓଏ, ତୁମେ ତୁମର ବୁଢ଼ୀ କେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରଛ। ତତେ ଲେ ଶୁନ, ମେଁ ପର ଡୁବରା ମହା। ମେଁ ପର ମେଛେଲୁ। ଦେଖ ତ, ଏଟା ତୁଇ କଥା ବୋଲି କଥା କହୁଛୁ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଡ଼ିଆ ନି ମାରଥାଇ। କେତେବେଲେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରଲେ? ଇହାଦେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରୁଥିଲା। କେତେବେଲେ ଦେଖଲ ତମେ? ମୋର ଆଖି ଦେଖି ଇହାଦେ ମୁଇଁ। ତମର ଆଖି ପୋକ ପଡ଼ୁ ହେନ୍ତା ବେଲେ ଗୋ। ସେ ଓରେ ବୁଆ, ଏମାନଙ୍କର ନ। ଏଁ? କେତନି କେତେ ଇଜ୍ଜତ, ଇନସଲ୍ଟ ଏ ପୁରା, ଏଁ? ତମକେ ଲେସନ। ତ ମୁଇଁ ମୋର ଦୁଇ ଆଖି ଦେଖିଛେଁ। ହେ ବୁଢ଼ା, ହେ ମୁଡ଼ିଆ ନି ମାରଥାଇ, ବୁଢ଼ା ଇ କାଣା କରୁଥିଲା? ନି ମାରୁଥେ ମୁଡ଼ିଆ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, କାଣା କରୁଥିଲା? ତାଙ୍କର ଠୁଟି ପିଟି ପଡ଼ି ଯାଇଥିଲା ମୋର ଗୋଡ଼ ତଲେ ଯେ ହେଟା ବେଟୁଥିଲେ। କ୍ୟା ବାତ ରେ, ମୋର ଲକ୍ଷ୍ମୀ, ଇଜ୍ଜତ ବଞ୍ଚେଇ ଦେଲୁ ରେ। ଦେଖ ତ, ଏନ୍ତା କଥା କହୁଛ ଗୋ ତମେ। ଠିକ ଅଛେ ତୁମରଟା। ଏ ବା, ଚାଲ ଯିମା, ଚାଲ। ଆସ ଯିମା, ଆସ। ଠିକ ହେ, ଧୀରା। ଆସ। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ହଁ। ଓ। ପଲଉଛ? ଚାଲି। ଆସ ଟିକେ। କେତେ ହେଲା? ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ଓ। ଟାଟା। ଟାଟା। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ଓ। ବାଏ ବାଏ। ବାଏ। ଆଗୋ ବୁଢ଼ା। ଓ। ଆଇ ଲଭ ଲଭ ଗୋ। ଇଂଲିଶ କେଭୁ ଶିଖଲୁ ନ ରେ? ବହୁତ ଦିନୁ ଶିଖଲି ନ। ମୁଇଁ କେନ୍ତା କହି ଜାନମି ତତେ ରେ ବୁଢ଼ୀ? ହୁଁ। ମୁଇଁ ବୁଢ଼ା ଲୋକ କହି ଜାନମି? ହଁ। ଏ ବୁଢ଼ୀ। ତତେ ବି ଲଫର ଲଫର। ଯ, ଯ, ଯ। ବାପରେ। ଆସ। आसन ग्रहण कीजिए। ସବୁ ରେଡି କରିଛ ତ? ସବୁ ରେଡି ଅଛେ। ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଲିଷ୍ଟ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି, ସବୁ ରେଡି ଅଛେ? ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। କେଜି ଚଉଲ୍ କେ ହେଇଗଲା କି ଅଲୁଆ ଚଉଲ୍ ଯେ? नारायणं नमस्कृतं नरं चैव नरोत्तमं देवी सरस्वती व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वन्दे परमानन्द माधव। ଝିଟି ଦିଅ ପରଲୋ ପାରଲୋ। ए गणे नारायणे रुद्रे अम्बिके भास्करे तथा भिन्न भिन्न न कर्तव्यं पञ्चदेव नमोस्तुते। ଫେର୍ ପାରେ ଝିଟି ଦିଅ ଚରଲୋ ଚାରଲୋ ହେଟା। ତେ ନି ଦେଲ ଜି ଇହାଦେ। ଦି ଦେଇ। ହଁ। ହଁ, ହଁ। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ମତେ ଝିଟବାର ଲାଗି ତତେ ଦେଲି। ହେଁ? ବେଡ଼ା ମହାପୁରୁ କେ ଢିଲ। ବଡ଼ ଦେବତା ତୁମେ ଅନ ଆମର। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ହେଲା? ପଣ୍ଡା ଲୋକ। ହଁ। ଠିକ୍ ଅଛେ। ବଏଲେ ଭାଗବତ ଧର୍ମ। ହେଁ? ଭାଗବତ ନି ଧର। ଭାଗବତ ଧରୁ ସାନି। ଆହା, ଇଟା ମଇଲା ନେଇ ଯେ। ଆହା, ଗୋବିନ୍ଦ, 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 ପଦୁ ଗଳୁଛି ମକରନ୍ଦ, ଦେ ଟେକି ଦେ। ଏ ବୁଆରେ। ସେ ମକରନ୍ଦ ପାନ କରି, ହେଳେ ତରିଲେ ବ୍ରଜ ନାରୀ, ଦେ ଜାକି ଦେ। ଏ ବୁଆ। ସେ ବ୍ରଜ ନାରୀଙ୍କ ପୟରେ ମନ ମୋର ନିରନ୍ତରେ, ଦେ ଚିରି ଦେ। ତୁମେ ଇଟା ଭାଗବତ କହୁଛ କି କାଣା କହୁଛ? କେନ୍ତା ହେଲା ଯେ? ହେଁ? କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଅସଭ୍ୟ ଭାଷି କରୁଛ ତୁମେ। ଅସଭ୍ୟ ଭାଷା ହେଲା ତତେ? ହଁ। ତୁଇ ବୁଝି ନି ପାରଲୁ କେଁ? ନାଇଁ ତ। ଗୋବିନ୍ଦ, ଗୋବିନ୍ଦ, ଗୋବିନ୍ଦ। ଦେ ଟେକି ଦେ। କେନ୍ ଗୋବିନ୍ଦ ଏଇଟା? ତୁମେ ସିନେ ଜାନବ, ମୁଇଁ କେ ଜାନେ? କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ରେ ବେଟା। ଓ, କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ। ହଁ, ଯେତେବେଲେ ଗୋପୁରେ ଥିଲେ, ହଁ। ଗାଏ ଦାମୁର ଚରଉଥିଲେ। ହଁ। ସେ ସମୟ କେ କେନ୍ତା ହେଲା? ବର୍ଷାଟେ ହେଲା। ହଁ। ଗୋପାଲ ପିଲାମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ, ଆଚ୍ଛା, ଚରେଇ, ଆଚ୍ଛା, ଯାଇଥାନ୍। ହଁ। ଯେ ଭଗବାନ ସହି ନି ପାରଲେ, ତାଙ୍କର ଗାଏ ଦାମୁର ଇଆଡ଼ ସାଡ଼ ହେଲେ, ଯେନ୍ ବର୍ଷା ହେଲା ଯେ। କେନ୍ତା ହେଲା ତ? ତାପରେ ଚିନି ଆଙ୍ଗଠି ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ କେ ଟେକି ଦେଲେ। ଦେ ଟେକି ଦେ। ଦେ ଟେକି ଦେ ହେଲା କି ନାଇଁ? ହେଲା ଯେ। ଦେ ଚିରି ଦେ। ଦେ ଜାକି ଦେ। ଦେ ଜାକି ଦେ। ଜାକି ଦେ ବୋଲବାଟା କାଣେ? ବାମନ ଅବତାରେ, ହଁ, ବାମନ, ବଲି ରଜା କେ ପାତାଲେ ଜାକି ଦେଇଥିଲେ। ଓ, ପାତାଲେ ଜାକି ଥିଲେ। ଚାପି ଥିଲେ ଯେ ହେଟା, ଦେ ଜାକି ଦେ। ଆଉ ଦେ ଚିରି ଦେ ବୋଇଲେ? ଦେ ଚିରି ଦେ ବୋଇଲେ ତମେ କେନ୍ ଏରିଆର ପାଲା ପାର୍ଟି ଓ? ନରସିଂହ ଏରିଆର ପାଲା ପାର୍ଟି ଓ। ନରସିଂହ ଭଗବାନ କେନ୍ତା କରିଥିଲେ? କେନ୍ତା କରିଥିଲେ? ହିରଣ୍ୟକଶିପୁକୁ ଉଲରେ ଧରିକରି ପରଲୋ କରି ଚିରି ଦେଇଥିଲେ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତୁମେ ନୁକ ବାଭନ ହୋ। ଆର୍ ତତେ ଖରାପ ଭାଷା ଲାଗୁଥିଲା? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତୁମେ ଭଲ ବୁଝଉଛ। ହଁ, କହ, କହ। ବାଭନ ଲୋକେ ମେହରା ଉଠାମୁ ବୋଲବାଟା କମ୍ କଥା ତ? ମହାନ ମୁସ୍କିଲ, ଯେନ୍ କିସମେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କହୁଛେ, କେତନି କେତେ କଳା ହେଇନି ହୋ। ଆରେ ହରିବଂଶ ପଦ ଯେହୁଁ କର୍ଣ୍ଣରେ ଶୁଣିବ, ଅଶେଷ ପାତକ ତାର ଦହନ। ଛି ରେ ମା, ହେତ୍କି କାଁ କାଣା କଲୁନ ଛୁଆ ପିଲା ନି ହେବାର, ହରିବଂଶ ଶୁନଲେ ଛୁଆ ପିଲା ହେବା, ଯେ ହେଟାକେ ବସିକରି ଆମେ ଶୁନୁଥିମୁ। ଆଲୋ ଏ ଦାସୀ, ଆଲୋ ଯାଅ, ରାଣୀକୁ ଡାକି ଆଣିବ ଲୋ। ମହାନ ମୁସ୍କିଲ ରାନୀ ମାନେ ରଖିଛ ରଜା, ଇଥି ଲାଗି ତ ନି ହେବା। ଆଗୋ ରାଣୀ ମା। ଆରେ କଣ ହେଲା ଦାସୀ? ତମକେ କାଣା ହେଲା? ଆରେ ଦାସୀ, ଓହୋ। ହେତ୍କି କାଁ କାଣା କଲୁନ ଛୁଆ ପିଲା ନି ହେବା, ହେ ହରିବଂଶ ଶୁନଲେ ଛୁଆ ପିଲା ହେବା, ଯେ ହେଟାକେ ବସିକରି ଆମେ ଶୁନୁଥିମୁ। ହରିବଂଶ ବୋଲଛ? ହୁଁ। ଇ ବାଭନ କେ ଡକେଇଥିଲେ, ଇ ବାଭନ କେ ହେଇଥିଲା ନ? ହଁ। ଆଉ ଆମର ଘରେ ହରିବଂଶ ଶୁନଲୁ ଯେ। ହଁ। ଗୋଡ଼ା ଗୋଡ଼ା ଛୁଆ ପିଲା ଆମର ଘରେ ଜାଣିଛ? କେତେଟା ହେଇଥିଲା? ଏ ବା, 6 ବର୍ଷେ 12ଟା। ବୁଆ ଗୋ, କ୍ରିକେଟ ଟିମ୍ କରିଛ କେ? ଆଉ କାଣା ବଏଲ ସେ? ଇଥର ଛାଡ଼ିଥିଲି ହେଟା। ଓ, ହେଟା ତୁମରଟା? ହେ ଜିତିଛନ୍ ଯେନ୍ ଆଇପିଏଲ ତିନି ଜିତିଲେ କେ? ହଁ। ହେ ଆରସିବି ପାର୍ଟି ହେଲେ ହେଟା ମୋରଟା। ଓ, ହେଟା ତୁମରଟା ମାନେ ସବୁ? ହଁ, ହେ ବଡ଼ ପିଲା ପହେଲା ଜନମ ହେଲା ଯେ କୋହଲି, କୋହଲି, କୋହଲି କରି ଜନମ ହେଲା। ହୁଁ। ସବକିରୁ ବଡ଼ ବୋଲି ହେତାର ନାଁ ବିରାଟ କୋହଲି ଦେଲି। ଓ, ହେତିଲେ ବିରାଟ କୋହଲି ଦେଇଛ ଲୋ। ହଁ, ହେତିଲେ ବିରାଟ କୋହଲି ଦେଲି। କୋହଲି, କୋହଲି କରି ହେଇଛି ବୋଲି। ଶୁନବ ବୋଇଲେ। ଏ ମା, ଜଲଦି ଆସ ରେ, ନି ହେଲେ ଲେଟ୍ରିନ୍ ଯିମି। ହଁ। ଆହା, ହରିବଂଶ ପଦ ଯେହୁ କର୍ଣ୍ଣରେ ଶୁଣିବ, ଅଶେଷ ପାତକ ତାର ଦହନ ହୋଇବ। ରେ ମା, ସେ ଛୁଆ ପିଲା ନି ହେଲେ ନି ହେବା, ଆମେ ହରିବଂଶ ଶୁନୁନି। ହେ ବାଭନ କାଣାଟା ଜାନିସି ଗୋ, ଆସିକରି ଭେଁ ଭେଁ ରଡ଼ୁଛେ ଇନୁ। ଆଗୋ ରାଣୀ ମା। ହୁଁ। ତମକେ କାଣା ଢେକୁନ ଚାବଲା? କେଁ ହେଲା ଯେ? ନାଇଁ ହେ, କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ସୁନତ ବଏଲେ କେନ୍ତା ହେତା? ସୁନ ତ। ଉଠି ପଲେଉଛ? ସୁନ ତ ଗୋ ଦାସୀ। ହଁ। କେତେ ପୂଜା ପାଠ କଲୁନ ଗୋ? ହଁ। କେତେ ବାଭନ ବୈଷ୍ଣବ ଆସିକରି ଆମର ଘରେ ପୂଜା କଲେନ? ହଁ, କଲନ। ଛୁଆ ପିଲା ନି ହେବାର, ଇ ହରିବଂଶ ସୁନଲେ ଛୁଆ ପିଲା ହେବା ଗୋ। ଏ ବା ଦେଖୁଛ, ଇଥିର୍ ଲାଗି ରାଣୀ ମା ମାନକେ ଛୁଆ ପିଲା ନି ହେବାର। ଭକ୍ତି ସହକାରେ ସୁନତ ବଏଲେ ସିନା ହେତା ଗୋ। ଯେ ଗୁଟେ କଥା କରୁ। ଚାଲ ଦୁକାନ କେ ଯିମା, ହଁ। ଚକୋଲେଟ ପାଞ୍ଚଟା ଘିନି ଆନିଦେମି, ହଁ। ତୁମେ ଖାଇଦେବ, ହଁ। ଛୁଆ ହେଇଯିବା। କେନ୍ତା କହେସ ଲୋ ଦାସୀ? ଚକୋଲେଟ ଖାଇଲେ ଛୁଆ ହେବା ପରେ ଗୋ। ଚକୋଲେଟ ଖାଇଲେ ଛୁଆ ହେସି? ହଁ। ତମକେ କିଏ କହେଲା? ଏ ମା, ମୁଇଁ ଖାଇଥିନି ଚକୋଲେଟ। ଚକୋଲେଟ ଖାଇଲେ ସରୁ ହେସି। ହଁ, ଏଡ଼କି ଥିସି ଚକୋଲେଟ ଖାଇଦେବ। ଏଟା ସରି, ସରି, ସରି କରି ଛୋଟ ହେସି, ଛୁଆ ନି ହୁଏ। ଛୁଆ ନି ସେ। ବୁଆ, ତୁମରଟା ସହଜ। ଏ ମା, ହେତି ଲାଗି ତମର କୁଟୁମ କେ ନି ହେବାର ହେ, ଜଲଦି ଆସ। ଚାଲ, ଆରମ୍ଭ କର। ହରିବଂଶ ପଦ ଯେହୁଁ କର୍ଣ୍ଣରେ ଶୁଣିବ, ଅଶେଷ ପାତକ ତାର ଦହନ ହୋଇବ। ଏ ବୁହେନ, ବାଞ୍ଝ। ଛୁଆ ପିଲା ନି ହେଲେ ନି ହେବା, ଠିକ ଅଛି, ଚାଲ। ହଁ, ହେଲା ଯେ। ନି ହୁଏ ନା। ତେବେ ଭାଇ, ହଉ, ହଉ। ଆଜ୍ଞା, କେହି ମଧ୍ୟ ଚମ୍ପାବତୀ ସୁଶୀଳା ଏ ହରିବଂଶ ଶ୍ରବଣ କଲେ ନାହିଁ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ସନାତନ ରାଜା ଏକାକୀ, ହଉ। ଧର୍ମଶାଳାରେ ବସିକି ହରିବଂଶ ଶ୍ରବଣ, ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ଏହି ସମୟରେ ଅନ୍ତର୍ଯ୍ୟାମୀ ନାରାୟଣ, ହଁ। ଆରମ୍ଭ କଲେ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। କଲେ କଣ? କଣ କଲେ? ସେଇ ସୁଶୀଳାକୁ ଆଜ୍ଞା ସ୍ୱପ୍ନ ବାଣୀ କଲେ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ଲୋ ମା ସୁଶୀଳା, ହଉ। କାଲି ପ୍ରଭାତରୁ ସ୍ନାନ ସାରିକି ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଯାହାକୁ ଦେଖିବୁ, ହଉ। ତାର ପାଦ ଧୌତ କରିକି ଯଦି ଜଳ ଗର୍ଭକୁ କ୍ଷେପଣ କଲେ, ହଁ। ନିଶ୍ଚୟ ପୁତ୍ରବତୀ ହେବୁ। ଏହି ସମୟରେ ନାରାୟଣ କଲେ କଣ? କଣ କଲେ? ଆଜ୍ଞା, ରାଜାକୁ କାମଶର ପ୍ରହାର କରିକି ନିଜେ ପ୍ରଭୁ କଟୁଆଳ ରୂପକୁ ଧାରଣ କରିକି, ହଁ। ମାଣିକ୍ୟ ସହରରେ ଭ୍ରମଣ କରୁଛନ୍ତି। ଆଚ୍ଛା।